Нэгэ, хоёр, нэгэ, хоёр, нэгэ, хоёр. За, хурдан ябааш, хөөе. Нэгэн, нэгэн, хоёр. Гоё байна. Гоё яажа байна. Угаасаа гоё хүн шни. Ой, үшөө, үшөө дахин. Аха. А, та. Раз, раз, байна гү, байна гү, байна гү? Внимание, поехали. Би Буряад гүрэн Улаан-Үдэ анха ерэхэдээ 2002 ондо ерээ һэм би. Тиихэдэ энэ Буряад драм театрай 70 жэлэй ойн баярта ерээ һэмди, манай Шэнэхээн нютагһаа олон зонууд ерээ һэмди. Тиигээд анха түрүүшынхиеэ энэ «Замай дуун» гэжэ дуугые шагнаа һэм би, гоёшоогоо һэм би, һайхашаагаа һэм би. Юундэб гэхэдэ, энэ «Замай дуун» гээшэмнай юун бэ, удхань, үгын удхаарынь абажа хэлэхэ болоо һаа, хоёр талаар хубаажа хэлэе. Нэгэдэхи, энэ хүнэй амидаралай харгы, замые тобшохоноор иигээд энээхэн дуун соогоо багтаагаад иигээд оруулһан удхатай. Хүн гээшэмнай эхилжэ хүн боложо түрэхэдөө эхэ эсэгынгээл буянаар энэ дэлхэйдэ түрэнэ ха юм даа. Эхэ эсэгынгээ олгоһон ами наһаар лэ иигэжэ хүн боложо энэ алтан дэлхэй дээрэ түрэжэ ябанабди. За, нүгөөшье удхаарынь абажа хэлэхэ болоо һаа. За, «Замай дуун» гэжэ. Энэмнай хамбышанай дуун гэжэ. Хамбышан гээшэмнай юун бэ гэхэдэ, юун болоно. Урдын саг, түүхын сагые урагшань, магадгүй нэгэ хэдэн зуун жэл урагшань түлхеэд үзэхэ болоо һаамнай. Хамбышан гээшэмнай, тэрэ үедэ хамбышанууд байгаа ха юм даа. Аян жэндэ ябадаг зон байгаа тэдэмнай. За, тиихэдэ энэ тэрэ үедэ энэ амуу таряанай үйлэдбэри юухэн хүгжөөгүй саг байһан. За, тиихэдэ буряадууд та өөһэдынгөө амидарал соогоо хэрэглэдэг амуу будаа гээл даа. Эдихэ ууха, бага сага сай май гэһэн шэнги, талха будаа гэһэн шэнги юумэ энэ сайн замаар дамжажа, өөһэдынгөө хэрэглэжэ байһан энэ боро амидаралдаа адууһан малайнгаа, адуу малайнгаа ашаг шэмэ, гаралтые, арһа шэрэ, нооһо ноолуур гэхэ мэтэшэлэн юумэнүүдые абажа, аян жэндэ ябажа, урда газар ошожо, холижо, сай будаагаар иигэжэ аян замнай юумэ, сайн зам гэжэ иигэжэ бии болоһон ха юм даа. Тиихэдэ дуулагдаһан дуун байна гэжэ энэ Дамба-Дугар Бошигтуев намда ойлгуулһан, хэлэһэн. Хамбышан гээшэмнай тиимэ удхатай гэжэ. Энэ һаянай дуун бэшэ. Тиигээд аян талаарынь абажа хэлэхэ болоо һаа, тэрэмнай, «Замай дуумнай» нэгэ тиимэ ха юм даа. «Арюун талынгаа һайханда ардаг һураһан морин юумэ, аба эжынгээ буянгаар эдир ябаһан бэе юумэ» гэжэ. Тэрэ аян жэндэ ябахадаа магадгүй үхэрөөршье ябадаг байһан, үхэр тэргэтэй, али тэмээтэй, тэмээнэйнгээ хажууда хүтэлгэ морьтой. За, заал һаа морин, тэмээн иигэжэ тэргэ юунэй, жэнгээ хажуудахаа ябадаг ёһотой байһан ха юм даа. Хурдан унаа байгаа ха юм бэ. Мүнөөнэй сагаар хэлэхэ болоо һаамнай. За, тиигээд аянгын талаарһаа ехэ нэгэ тиимэ холо даа, нэгэ аянда иигэжэ нэгэ гоё галжажа, нэгэ тэрэ али тэмээнэй дээрэ, бүхэн дээрэ гү, яажа гү, нэгэ иигэжэ гоёор нэгэ, иигэжэ нэгэ тиимэ хэб сохилгониинь ха, тиимэ сохилготой дуун ха юм бэ. Жэшээнь, би мүнөө нэгэ дуулаад үгэхүү таанадта. Арюун талынгаа һайханда ардаг һурааһан морин юумэ. Аба эжынгээ Буряад арадай дуун гээшэмнай иигээд мүнөө саашань иигээд үргэлжэлүүлхэ дуушан болоһон манда ехэ нангин, зайлажа болошогүй ехэ үүргэ гэжэ һанадаг би. Юундэб гэхэдэ, энэ һайхан баян соёл урлиг, дуу хүгжэмые тэрэ үедэ бидэнэй дээдүүл ахамадууд зохёожо үлөөһэн ха юм даа. За, тиигээд энэ арадай дуун соомнай юун бэ гэжэ хэлэхэдэ, тэрэ шэгээрээ бидэнэй ажамидарал, түүхэ, зан заншал, һургаал, тэрэ шэгээрээ байна түүхэмнай. Энэ һайхан арадай дуугыел одоо тэрэ шэгээрынь, зүбөөрынь, одоо аянгын талаар абажа хэлэел даа, дуушан болоһон маанадууд тэрэ шэгээрынь, тэрэ аянгые угай хяарынь байлгаха, угай хяарынь хойшо үедэ үлөөхэмнай одоол хамагай ехэ харюусалга гэжэ би һанадаг би. За, тиигээд энэхэн дуугые ухаангүй ехээр минии сэдьхэлдэ дүтөөр орожо, сэдьхэл соомни ехээр орожо, найрал хүгжэмэйнгөө бүлхэмтэй энэ дуугые дууладаг би. Тиигээд фонограммтайшье дууладаг би энэхэн дуугые. Юундэб гэхэдэ, би энэхэн дуугые тэрэ наһатай хүнһөө һуража абаад, хүндэ хүргэжэ шадааб гэжэ һананаб би. Хүндэ, хүнэй сэдьхэлдэ хүргэжэ шадааб гэжэ һананаб би. Тиихэдээ энэ нэгэ дуушан болоһон хүнэй баһал ехэл гүйсэдхэхэ ёһоной нэгэ үүргэ болоно гэжэ һанадаг би. Зай, та бултандаа шугын бургааһан шэнги шууяжа, шудхамал алтан шэнги ялдаржа ябахыетнай үреэнэб.